Kotoma asuban nu lolo etolosere aisiteteunio na akinyeta nu imisana lu egelegela nepepe ka ayuun na isaseredotin lu Atuliki, Episkopi lu Atuliki ko Soroti, Joseph Eciru Oliach, elimonokina ijirike ŋes etatame ebe koti isaseredotin arautu lu egayok noi. Therefore, my dear friends, if a priest calls you and asks you to do anything that does not make him holy, and that does not make you also holy, run away. Inyarau ijo lo apolon ikona kina ingole mam mere gori itabiori ŋes erai itabiori ikona kai. Okera, okera atipet. Olua na rani atipet. If you suspect even an unholy look, run away. Just an unholy look. Konya konya mam mega yo kona. Ipinye pinye mam mega ikona. Okera, okerani. Neri do mami itabiori. Okerani. Idulokina ineri luce tuŋa, idulokina isomolo se luce saseredoti ikona. Imo kila pulon de la pulon akiro no bongo si kona kai. Kemo isa amina kwape isasere no. Isaseredotin lu egelegela imoriaritos Remi Nyengere ka John Eriau kesi apotu isumunoto aswam ka gayonut, nepepe ka launiti inerasi ebe erai ibore yen yen ejok noi kanu aisinyikoinikin kesi noi. So this Mass we have promised our promises to the bishop and to the Lord that we will continue to serve him as priests. The piece of advice is what the bishop has emphasized. There is a lot that we must be holy. And that's a call that all of us as human beings, we are called to holiness. That's it. Keep praying for us and be supportive to us. Papera na alimor bishop ebe saseredoti na iteteun. Pape kwa ŋini saseredotin lu itetea ka da ekoto iteteutu ikristayon. Ice kotoma ikristayon kesi esialamikitos alimonokin ke ebishop, inerasi ebe ejok duc kanu apetetait ka Natolik. Nu enera ŋesi erai nu isinyikoikinete esaseredoti aswam ŋun nu abu ŋesi odau aseun ka aiyuun ka atupit aswam aineikin duc ikristayon ka ituŋa luce da ŋun ka kes da aimorikikina kapi isaseredotin. Naarai nu alolo nu enera ŋes mam ekamutos isaseredotin bon, ekamutos toni ŋes da lope erai bishop kasodi ikristayon. Nyoutu otoma aronus arabo otoma amuton alototo otoma nyo aica. Naarai aica, etuŋanan lo elosi amuton erai ŋon ajokin. Naarai ajokin eswamai kede nyo? Kede amuton. Kanuka TV East, Alfred Atwau Omadera, kobuga Soroti.